Yambu awirinami, mi na bakere tambuahe nga oni zi gaoni regbo ki ka gia agi apai re. Ani ka fura tipa pa du ngawia areme. Gere nga Merekoko 23, 2020. Mi nga Paul Jerome Bangbanda, Bariga Agbate, ni na ye na apai re furoni. Pa du ngawia nga ba bangua pai fu aboro dũ. Na zi ka zi wiri regbo adia tipa ani gi nga agu apai nga gu ni rogo Ziazia Kekeapai furani. Ka ani ru ho ka so gima gu raka na gu vura nga gu na ani ka soho rii gi sende re mbata fu yego Gbia Yesu. Ya mo pa riahe rogo pambori yo. Bambiko dungu aboro naya wẽ pa rihe kia, pambori akia. Ani ka bi rogo Bambata Pai 2:24. Si naya wẽ, anga he ho ngba fu boro susi gupai nga ni ta rihe ni mbirihe te. Rago kini ngbangba tini mbiko gani sunge. Mi bi gere a ya, si ye be Mbori. Amina. He ho ngba, tipa nga boro naraka rii kpotosende re zanga ka rihe kini mbirihe. Mbirahe na riahe nga pa gu pambori aidi nga awiri aboro namangaha rii gi sende re. Mo namanga sunge, he nga danga, mo ku ri surungbaha, mo ku rihe ki mbirihe. Rago ki ngba tiro. Mbori azi wo nga rago ngba tirani. Ani ki biaha rogo 3 Yoane 1:2 nga, Badiangba, mi nakpara ya apai ni mangi amanga foro dunduko. Mo du zezeredi, watadu mo du ngawia wa apai amanga fu mbisimo ro. Amina. Yoane re ko nakpara fu Mbori nga apai namanga fu bakurako wenengai. Gu bakurako re nga mo. Ko akeke gu waraga re fu agu aboro nika gedaha. Ya ko nadu pa nga aboro du ngawia, aboro du zezeredi. Apai namanga fu mbisimo yo, apai namanga fu kpoto yo wenengai. Aboro du ngawia, aboro du zaza. Na yugu pa nga rogo Ziazia Kekeapai yo, pa du ngawia nga aboro bangua pa nzunzu fu aboro, fu aKristiano. Ka mo bi pa nga aKristiano naraka zanga ka berã pa du yo ngawia, gure nga raka aKristiano te. Ani nunga ku mbatayo tooni. Agini ariahe Yekova afuhe fu awiri aboro ti tonatonaha? Na yugu pa nga ariahe kina ho nga gu Yekova afuhe fu awiri aboro i narihe ti tonatona zegino. Na bi rogo Bambata Pai 1:29. Si naya wẽ, Mbori ki ya, oni ngere, mi fu ngbatunga rukuruku ahe dunduko furoni, na ma tungaha, du auru kpotosende dũ, na agu angua dunduko na zuko zuzuhe, nga gu du na tunga rogoho. Si adu furoni ni riahe. Amina. Mbori naya wo furani, Mbori naya wẽ, agu ahe nga gu yo ruru na baha, gure nga rihe du furani. Rukuruku ahe, agu angua du tini, agu akpiangua du tini, mvuo, tarã angua, agu ayo rukuruku re na azendehe tini. Gure nga riahe furani. Mbori pe wo, gure nga gu bambata rihe Mbori afuhe fu wiri aboro. Ya mo pa pasio kuru ere. Mbori afunga pasio fu boro ti tonatonaha te. Gu pa nga ri pasio re, Mbori aima ka yugoho ti tonatonaha. Ko yugu rogo samoko nga gu bambata rihe ko aidi aboro na rihe nga ka ri kpiangua na zende ahe na tarã ruku ahe. Ono aboro naya areme wẽ protini rogo gi ariahe te re, rogo akpiangua yo, rogo arukuruku ahe yo. Ya mo rengbe du nga protini rogo gi ahe te re. Gure nga ka ani sana nga boro tipa pa gi pai te re, ani du wa ka ani sana Mbori nga ya mo protini rogo gi ariahe re. Mbiko ko na pe furani nga ka ani wene ariahe rogo arukuruku ahe yo. Ani ka bi wene ahe areme berani nga gu du kpurani yo. Ani rengbe ka rihe rago ki ngba tirani. Wa gine, wa ngbaya, avunde, mangbagu, rari, abangbe, atarã, akua, atarã na agbara, amapunga, na abangbe aboromu, na akpokpoto, agu anohue, agu gi ahe re, aboko, ma gia gini apai ani nu ku mbatayo. Wa gi rihe re, ya mo namanga berã roni na ni ka rungoho ti ngenga dagbarani. Wene rihe oni abi ere nga agu abangbe na zu ari yo, ami zungu sende te, ami na zu ti sende, i ayamba nga mere mere. Wene rihe, ani ka bi ahe wa manzi, dungu aboro ari nga gere areme te, i naya si anzira nga ngba yeye te. Ono wene rihe du, ka ani ini die si na ngbangba. Moru, sa kpio rani, ani ngbe ha mi tipa kina dingbo. Ono ani arengba ka manga kpokpoto na ni, ki mangi dungu apai na ni. Dungu zuku-zuku ahe nga gu ka na rihe na uru dunduko. Bitika, bu, bagbagawa, citron, tangerine, batunda, koko, akua, ndevu, paipai, birikito, ananasi. du rogo gaani bere areme. Ono ani arungara te. Warawara, na abanza, kpakari, na namba, na avocado, manga. Wene ariahe, ani bingo agu akura arengbe ani arengba ka pasaha nga rute, na matangburu, bangaranga a, na akpokoworo, i nayamba ra nga corona bean. Rimara, maybe he, kina ngbari ki zere, nga rimara nga corona bean. Ya mo ino pa corona mbata no. Na abapu, na komondoro, mboyo, gadia, mbiro, bizingiani, sere, awande, morombida, na piripiri, dungu ahe. Yeyo are furani we, ani ari agi ahe ni re. Ani kparaka azuzu ahe nga fruits kusayo ti akpe angua nga vegetables. Mbiko ya ka koda agi ahe re sa ka rihe, si nafu kaza ku vurani yo. Zuzu ahe na akpe ahe, ta du kpe angua sa vuse yo, na kusa vura, na aima vuse yo, wo pe yo ho, wo pe amunganga. Na ri dungu angbatunga ariahe ti bangisa regbo sa. Ka mo, ngba angba mo kparaka gu kura angbatunga arigo tipa kura aregbo riahe. Anga ka ri ti kina bangisa regbo sa dunduko ya. Ka vuse dinga dungu angbatunga ariahe ti bangisa regbo te. Si nanyakasa rihe ki susi ome. Mbiko ka ri dungu angbatunga ariahe ti bangisa regbo sa, si nika sa gupai nga ani ini di gi pai re, ni tona ka ri ahe ni dunguhe na bakere rihe gbe. Si nafu gbegberẽ berã wa i apehe. Ri dungu ariahe si ki ni mbusi vuse yo, gbegberẽ aberã ki ni tona ka ye furani. Si naya ani airaira berã na manga apai. Ho ani aberã ni, ni iraira ha, ani aberã, ani ki mangi apai a ni iraira ha. Kuo andiko nga ga borose, nga gu Mbori afu furani. Na sa rani a, ani kuo gu andiko nga ga Mbori. Kuo andiko nga ga nature. Ni sa rani ani kuo andiko nga ga Mbori a. Mangahe ni betehe i ayamba nga temperance. Agu yo namaa bakere rigo ku vuyo yo, i arengbanga na ka tambua Mbori tipa gu hipai Yesu Kristo ahihe. Nga Yesu ahi pai ka hi ngbako kuti 6 poso, zanga ka rihe. Gere du nga gupai Adamu amanganga ha ya, ko ahinga ngbako te. Ko ahinga ngbako te, da kono ko aingi pai ni, because zanga hi ngbako. Ono Yesu ki tona gako sunge na hi ngbako. Gure ni yugo gine furani. Gure ni yugo pa furani nga hi ngba ki mbu ri ahe nga pa Mbori du nga ni. Si nika sa rani ani bati be dungu kere apai. Ani bingo kaĩkaĩ kpakuto. Kaĩkaĩ kpakuto. Akpakuto kono ho ani arihe ni dunguhe rogo dungu amangi mangihe, amangihe rogo dungu amangi mangihe yo. Si ki du ni kaĩkaĩ he. I ya kaĩkaĩ kpakuto si naimo amukuru na awo ka ami rihe. Ya mo ka si ngia kaĩkaĩ kpakuto naimo amukuru ki ni imi awo, ka si imi ngo boro te? Si naimo boro marã mo. Si naimo boro wenengai. Si nagbe na ye be koda asoda na agini a. Mo ino dungu rani areme ani nika na soda kuba ime ka agini gaani ngungo na ni nga ga kpakuto. Gi pai re, si aida ani mbuhe. Manga ka agini na soda kuba ime te. Ka kaĩkaĩ kpakuto sanga tihe ni wene kure vuse yo te, awirinami. Ani aberã pa nga ani ari gi kaĩkaĩ kpakuto re, si a kpotose yo, si a ni sa tiro ni sa ha. Gure nga sunge rani te. Ono gupai si amanga kpotose yo, ani ainongo ho te. Ka kaĩkaĩ kpakuto sanga tiro ni wenehe kpoto boro yo te. Ani ya nga we manga agini ngungo na momunya a kuba ime te. Nga mo ne nika na momunya ki ni ukaha ku rogo ngungo kuba ime ka agini na ni, ka putaha na ni, ni ka mo kpakuto na ni. Gere si nasa kpakuto ka si dunga nga wene rihe vuru boro yo ya. Si naida i hu kpakuto si ki wia wia a wenengai, ime ki nyoto rogo yo, ime ki nyoto tini. Ka si adunga adu ni bedebede he ya, mbiko agi ahe re angbanga na vuru boro yo te. Bedebede kpakuto angbanga vuru boro yo te. Na kaĩkaĩ kisira tigaha, mbiko kisira mi nungo sunga si na Zande dunga ni te. Si ye ye furani. Kisira, i namanga wa, i nambu si kaĩ kaĩ. Mi nabihe nga i naputa ngungo na ime ki ni muye uru yo tipa si fuko. I nauruka baha ni kisira. Gere, rihe nga ni to. O he, o ngungu na mo fuko ni, agini na mo fuko ni. Ki ma ka. Gure si ma aria tiru ti gu nga rihe. Aboro ama ani ku kpoto ni yo. I na mbuambu. Sidu ani na aria, aria he ti ni bakara ma yo. Mo na aria wenengai yo, ono mo ki ya ka ga ku kporo yo. Mo bi pa nga vuro yo na waka waka ni kerehe. Sidu, agi apai re du ka ani ainongo pa tipa paha ya. Kisira, nga ka kisira. Si na ka fu kaza furani vurani yo. Mo nika manga kisira nga ka agini he na kina ime awere mbata fu ti ka i mo ku baha boro ki rihe. Ngbanga fatira. Si ngbangba. Na ba moto tigaha, na ngungu tara. Ba moto na ngungu tara. Ono mo ima ini gi pai re wenengai, si na du sono sono ni na kina ha. Mi nika ya we ba moto, ka si vura nzira ngba yo. Ii, ani ima ini du ba moto wenengai. Ho mo azoho ni ka rihe. Gere ima ngba. Ono gi pai re rihe nga ni te. Si ima kura rogo riahe kusayo. Mbiko tara ya moroho. Wenehe nga gu nadu rogo yo zabu zabu. Si ima kura be mura ha ku ime yo. Kini mbu kina ka yo furani. Ani amanga tirani nani. Kini ya ba moto du, o ngungu tara ko. Ari na vura gi gbindi gere. Mo bi rihe furani. Gere, si andunga kpoto boro te. Agi ahe re, si angbanga tipa vuru boro yo te awirinami. Ani furanga tipa pa gaani rukutu agude, akumba na ade. I ima ini du ka ngimba ro wenengai, i ima ini du ka do gbere, ka bia bia, ka ta kundi. Gi pai re i ini he gbe, i ini he wenengai, susi manga riahe. Ya mo riahe, manga riahe, rogo pa Mbori yo, wa ani sana he ti ni ti tona tona ha. Ga karaga pa nga i manga riahe rogo sino Mbori yo. Agu aKristiano i inongo manga riahe ya. Ira ira pai du nga ni. Mbiko gine? Manga riahe na sa aboro i du ngawia. Na sa aboro i ta rihe kini kpoto yo ki du wenengai kini ruga fu taarimo fu Mbori. Si du nga ni ka wowo ka wowo ka na ri gbudundu ko ana fu nga taarimo fu Mbori te. Rukutu ade agude si du pa nga i ini di manga riahe. Mbiko, wa i ka sona ni, i ki ru ho a ka manga rihe fu akumba yo, watadu ka si nga akumba du ki ru ka manga rihe fu adia yo a. Nga gu pai namanga dagba Azande nga akumba namanga rihe fu ade ya, kina ade namanga rihe fu akumba gbe dagba rani. Ono agi apai re, gaani asino du wa gi du re re si ndu pa nga ani ngera ku rogo yo. Ka bingo ka si nga si ngbangba. Ade na sona ki kpaya, zanga ka ino manga riahe. O i ndu batika agude aha, agude ki tona ka wowo ka. Mbiko anara ainongo ka manga wene riahe nga gu ni na wene kpotose fuyo te. Mi nika ya ani nga avuru Mbori. Ani du wa ka ani ini di ka manga riahe. Avuru Mbori du wa ka ini di ka manga riahe. Anga nga gi pai re ki mbu he nga pa Mbori nga ni te te. Sidu, ani berẽ nga berã tipa gi pai re. Kura he ho nga momo anya na sukara, i na kodi he sa. Gere, si na ngbi angbi vuse yo. Kini ka sa kaza. Momo anya na sukara rogo basa. Na ngbi angbi. Ono mo ini wa buda angbi. Ka si du nga si na ngbi vuro yo, anya nga akoro yo ya. Ono vuro yo du si angbi ni. Agu apai si amanga ha kpotoro. Yani tipa ka karaga ha kusayo fuo. Tipa ti mbuambu tipa ka karaga fuo manga ha kusayo. Ani mbu agi apai re. Mo na mbira kina momo anya zanga sukara. Watadu mo nika manga sukara ku rogo kura he kia nga namba na kura he berewe a, mo aida ka mbira ha. Ani nga momo anya ya, mbiko si na aria tiru ki sa tiru ni kura he kia. Ani ka mbira, ka ini du ka mbira momo anya ni saha zanga sukara. Na aria he bara biata rogo uru sa. Ya mo si na sa aboro i du ngawia. Ani ka bi nga ka runduka he bangbanda aregbo riahe nga gbegberẽ sino a. Ani ka bi dungu apai areme wa gu ani amanga ha. Ka si yengo na wene kpotose furani ya. Aboro sungu toni kini rundu gu riahe bangbanda gu aregbo nga ga riahe. I naya wa snacks rogo pa English. Mo ari wiri biscuit no, ari wiri awande no, ari wiri rogo gu riahe no bangbaro yo. Runduka wiri ahe bangbanda aregbo riahe. Aregbo riahe nga gu aboro ima bi paha nga si ngbangba. Si biata. Nga ka rihe wiso, ka rihe bebere uru, na ka rihe nyemu. Ono agi ariahe du biata re, ani ni rihe bara sa watadu bara ue. Tipa ka si nga ani aida ka du nga ngawia. Mbiko zavura rihe bara biata a, si na fu akere ambusa fu vuru boro yo. Ani ka bi nga rihe gbe nyemu. Ka ri bakere rihe gbe nyemu. Rere riahe. Si nika sa vuse yo ka si na fo nga sura fo wenengai ya. Yuru. Ni yugu pa nga ani du wa ka ni rihe na dungu asaa mbata fu ani ra. Tipa wa ka vurani yo du ni kungbo ho ani ka ra ni, ani ki ra wene rame. Ka na zinga nga, watadu ka na mbu nga rame yo be ka zo vuse ya. Na rihe kuri mbere, nga mo na vura mbi, mo na rihe kindi. Ono mo ino gu angbatunga arihe nga gu du berani areme, Sudan yo na Junub yo. Ati ma du aro kura aringara berewe, Congo yo, na rogo gaani aringara nga ga Azande Central Africa yo. Nga we ni na ariahe, na si ni ya, nga angbatunga arihe rogo yo du. Mo ni bi gi du re si ki ngbangba, mo ki ya mo nika hie nga gi du re. Mo ki bi gi du yo, mo ki da voto gi du yo re tooni a. Mo ki bi pa nga gi du re ngbangba ha. O mo ka tona ka ri gi du no, mo ki tingi tipa gi du yo re boro, mo ki ya mo nga mengo wiri du adu wa, wiri du adu, yani, si ngbangba si re. Ati ki wari, mo na dungura ahe ku vuse yo. Mo na dungura ahe, mo na vura mbi, mo ni rihe kindi. Gi re na ye na kaza ku ba du ngawia. Ka ani inongo nga gu waka ani awaka re, gaani rihe du ye na ni ya. Agi ariahe nga gu i na pasi he ki ye na ni ku bara bangirani re. I re ka pasa ha ti dungu aregbo ni basasa, si ki undo rani undo. Anya ka pasa ha, si ki na bangisa regbo sa na bu dunduko, si aundongo te. Bibihe ngbangba, ono vuse yo si na manga kura pa furani kia. Zanga ka du na nga amini rogo riahe yo, ndu si nga wiri umba pa gbua ni tata ha, si na sa rani ani zanga ka du nga amini rogo gu apa nga ga nyanyaraka yo a. Wa aboro amanga berã yo na pa riahe ya, i amanga berã yo na pa Mbori a te. Bakere rihe, bakere mbirahe, bakere rame, bakere bihe, na bakere sunge, agi apai re nga ingapai du nga ni. Si ndu pa nga ani mangi apai ni betehe. Ani du nga temperate rogo gaani manga apai yo. Anga ka fu sura fu tipa, ka rihe ka fu sura fu tipa apai te. Ka mbirahe. Agu yo na rihe kini mbirihe ni iraira ha. I na fura ni kina iraira ha a. Ka mo bi aboro i ni fura ni iraira ha, na yugo pa nga gayo ariahe si ni iraira ha. Mi aida ka du fura ni iraira ha te. Mi aida ka ri ha ni iraira ha te. Ii, mi na rihe mbata ni iraira ha. Ono regbo ima da fere, tipa mi gi rogo apai yo rogo sangba Mbori yo, ka mi ru ho ka bi bata. Dungu aboro nika bingo bata ya, mbiko ngbayo yo na vuyo yo. Ka mbifa he ambifa a ni ipo, zanga ka ri rogo yo wenengai. Si na ru na si ome vuse yo. Nga mo na maa rihe ku ngbaro yo mbata fu mo ri ari wenengai, ka mbira rogo ya mbira manga gi pa te re. Ka mbira mbira. Si kini sa vuse yo ka si na fonga rihe wenengai, ka si na manga digestion wenengai. Tipa si ki undo boro ya. Mbiko arihe, agu ani na rihe re, si ni kina unduru unduru he. Si na dia bakere regbo fu vuse yo ka manga sunge ka fo ho wenengai tipa si sa tiro ni kure. Agi apai re ani bihe ki mbu he. Ani ri rogo rihe ari wenengai ka si nga regbo ho tipa pa ri rihe te. Regbo ni kina wiri umba ha gbua. Si ngba nga ani hi ngbarani da kina ho ani ka bi wiri regbo ni. Ani ka bi regbo ni nga rengbe ani ngba tipa ka ri ahe. Ani ki sungu sande ka ri gaani rihe na pa zereda. Tipa si ki undo rani. Ani ka bihe nga sida re na ngbagu agbangara. Agi ahe re, wene arihe du nga ni, Mbori afu he furani. Asida re nga gine nga, agu ime tufaha nga gu mo piro nuru ka mbira ha. Ngbagu mo nandu aha kini yere gu bangiri mbiro nga gu mo yere, si ki tona ka toga. Ka sa tiro ni ka du nga ngbagu nzira nzira. Agi ahe re, wene rihe tipa kpoto boro du. I na ya agbangara, ya ma suka, ma suka, kini ka mbakada wenengai, kini ka manga tie, si kini togo rogo doro yo. Ani ka mbira agi ahe re. Wene rihe. Ono, si na sa tiro ni kerehe rogo gini gene yo. Nga ani ambu gi ahe re ambu dunduko. Tipa si ngbi ngbi ka era era. Onga ni aki ru ka mbira ha. Du tie re apai ye ni furani. Kere apai ye ni furani. Ka mbu ciders, ka mbu angbagu, ka mbu agbangara si na era era. Si nika sa rani ani du wa. Ani akpi kina nyemu gu aera he. Because ani ima ini do agi apai re. Ngbarani yo ima ini do kina era he. Mo mbira wiri nzinziri he ni, mo na ya, ah, manga ngbaro yo te. Mo na da gu, gu na zo ngbaro yo, azo mbata no, aiwa. Mo ka ino nga mo mbiri he. Pa gine du mbiko ani ima ini do agi apai re. Cider na ngbagu. Na nanga aboro mbiko pa du he wa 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 ngba yo. Ani na mbu e wo, ani na mbu e si du, si ngbi mbata no, si nika sa ngbarani yo si du nga wa wa wa. Ama buda ngba gude nga tona tona kere pai a. Mi bi agi apai re bi nga anarani, i na mbira gi buda mbira kini digu yangada ha, kporo yo, inga yo, kini ya we, ako kumba mi, i kini dia kini mai ngba gude. Gude na vura ka gene, mo mbiri nga he, mo mbiri nga he mo biko he. I kini mai ngba gude, gude ki ta mbira gene, sa ngba ngba rua, te mi ko ini dongo, te kuturo ni no, ri umba ha ni kina fogo ho, we ni ngo, pa yin ki pa he te. Ono i ki furu, u na manga agi apai re. Agi apai re dedede, i ni sa gude, u na ini do agi apai re, u na ini do mbira he. Ono ka sona ni, ya mo gude re azanga mbira buda. Gude re nika mbira buda kindi. Gude re nika mbira buda kindi. Agi apai re na manga dagbarani, awirinami. Manga ha ana ma buda ngba wirirani te. I na fura fura ni re ya mama buda ngbare. Ono mi ka sona sona. Ka da wa gi du mi awere nga mi na gida pa ni sa re. I na ka ino gini gu du nga wene pa dagba gbegberẽ pa yo. Gi pai re na sa ka kure du nga ni kure berewe ya. Nga mbira agi ahe du re re. Kure na kini sa tiro ni kura he ki ya nga gu na ka funga raka yo. No mi no pa nga raka rani, rogo kure rani yo. Ngbaduse afuho. Si na manga sunge ku ri yo na ku ndue yo na ku rogo papara. Patuse du. Ani ambira agi abuda ni re, nga sa rani, nga sa kure rani, nga ka si du nga wene kure berewe ya. Ya mo buda nga kure Kristo. Dungu aboro na ya Yesu, ko aria ime ni buda, na kure ko ka na buda, si du, ani mbiri gaani, ani mbiri gaani, mbiko buda, si kina rogo Ziazia Kekeapai. Ah, awirinami. Rogo Ziazia Kekeapai yo, i ya we, agu aboro du na mbira buda, na irisi kpiahe, na aboro bari, dungu aboro wa gi yo re, i bi nga ga Mbori kindo te. Tipa gine du Ziazia Kekeapai ya, si ni we, abambiri, watadu ambiri buda, i bi nga ga Mbori ngbi te. Lakini ru ka ya here we, buda nga sangba Mbori. Gu ime ka kue nga gu ani na mbira ha na tingida pa kpio Yesu na pisido ko na zinga ko be kpio. Anga buda nga ni te, gu buda nga gu ngbingbi te. Ka kue du nga gu i na pini he pino, ni kina nzinziri he i ayamba nga asiri rogo pa Arabi. Sidu boro ma mbira si ki undo ro undo. Sidu Yesu ana fura tipa pa, anga ngbingbi ime ka kue ya. Sidu kina gi ime ngbagu ana fura tipa pa ha re. Na gu Yesu aria ha, ko aria ime ku rogo buda re. Ime du ko aria ku rogo buda. Yesu ambu nga gene si kakant. Ko ambu nga si ngbingbi te. Oni bi e te, wa ani amanga apai. Yani, gaani manga apai rengbe ka mbida ko yo du rengo ni, ono rengo nga ni te. Mo ma kada buda wenengai ka piro ime ka kue piro wenengai, mo ku bara chama kina wa du kina wo Ziazia Kekeapai fura. Mo kunu mbu gene, ki kuri bete regbo si ngbi. Mo kunu bere ti amanga mo na manga kina rogo pa. Vovo ime agi ahe re du, ahe re ngbangba, tipa mbira ha. Cider, ngbagu, ime ka kue, gbangara. Tipa ka si sa nga rani ani du wa ambiri Zongi, na Naili, Taskara, Bira, ka du nga anambiri na abambiri, i ayamba rogo pa Ngirisi nga binge. Anambiri rogo pa Ngirisi nga binge, abambiri nga binge. Binge. Ka mi gi pa nga binge, mi ni ngono mo bero na gi pai re te. Binge nga gu boro nga bambiri. Nga gu angbatunga amanga buda du furani gini biyo. Be kura angbatunga. Be nga Zongi. Agi asura re mi arogoho, rogo gu gaani media nga alt. Gi du re re si angbangba ti re, mbiko si na tingida re na agu apai Azande na manga ha, dungu yo na manga manga kindi awere tuturũ ti gbata. Nga ho du buda ni kporo yo, i na ku wiri angua tarã, na kuti gu namba nga ga agu andukurũ nga ga agu abuda re kporo yo, watadu gi zaza nga ga agu abuda re, i ki mai he. Asidi nga ndukurũ bisue bati sa, i ki mai wiri angua tarã bisue bati sa, i ngbe gu sa, i ki ba gu sa, nga gu i ni mai ri mbia re sande. Ayo pa nga i ima ngbe gu sa, yanga da nye bisue. Da kina ho, agi ahe re ka nyasa, agu abuda re ka nyasa dunduko, ngua tarã re, i ki rogodi he, i ki rigu mbia, i ki me ri he kusayo, i gbata ke he kusayo. Wiri nga wo du ani azoga ni buda Zande yo. Ani ima du nga advance rogo gi pai re. Rogo kura angbatunga yo, i na ma bakere akoro nga ga boro mili. Na gu ri arukuti he kurii he. Azungudaha. Ka voho na roko, watadu ka me kpotoho a. Nga manga buda. Mbi ye gbangara. Mi na ka ye gbangara watadu daga. I na soro gere na gbodoro. Gere ka ndu dunduko ka ku vura ni yo. Daga, kpete. Agbangara na manga wo kina gi bangisa pai re. Gu ari bu ya soro buda, oni ima ino. Ani ka fura nga tooni tipa pa tea, coffee, na gundo, nga gbakara, na bangi. Agi ahe re, awene asunge kono si rengbe ka manga furani. Ka si ngia ki ti rimi ku rogo shirika, nga ga manga nga ka mbakada wene adawa furani. Ono ka boro dia dia, gu gere ka zoga ku kpotoni yo. Si re ka mbusa ni ambusa ro kura regbo yo, ki gurusi garã ni aguruso, ka boro inongo ya. I na yamba agi ahe re dunduko nga stimuli, watadu stimuli. Ka si ngia ngia. Si na wa wo ti boro. Si na stimulate boro ki sa nyamuhe nga ga anya tini. Nga kere nyamuhe gbe. Na si kini poison boro, watadu si kini somomu boro, somomu vuni yo, wa kina bambombo. Ono ka boro inongo ya. Mbiko additive element du kina rogo yo nga gu na sa ro mo na ini du ho, ka mo zanga ka mo berẽnga pambuhe mbembedi ya. Ka mo, si ki sa ro nga ka mo raki ngo zanga ha te. Mi du re mi ima ru bangi, mi ima ru gbakara. Wene fuohe du, wene ngua du nga gu Mbori afu furani rengbe ka manga kura wene asunge. Ono agi ahe re, ani na vuhe na ngime. Si na rimo kuro ku kpotorani yo, ku kurerani yo. Dungu aboro na fura tipa pa shai areme. Nga kura pambori kono ho na ya we ka boro mbiri nga shai ya. Mbiko si ni zamba ha wa kure Yesu. Gi pai re du du ni ye nani. Sangba aboro du nga gi pai re, mbiko boro ho pepa wa gure nga si ni zamba ha, mbiko si nga si wa kure Yesu, si du aboro ada ka mbira ha tini ya te. Apai du kono si amanga ha fu kpoto boro, nga gu na sani, ka ni raki nga wenengai ya, kaza du adu tini. Areme mbira shai na buni, amunganga ima ya we, mbira ha naye na kere kaza kure fu aboro. Gu kaza i ayamba nga hypertension, na fa rago rogo irimu yo. Kura apai kono si amanga ha. Ya mo, gu he na sa ro mo du nga addictive. Mo du nga mudmin. Nga ka mo sungu zanga, ka mo raki ngo zanga ka mbira genzere, ka uru tinga zanga mo mbiri he, dagba agi ahe te re. Na i u pa nga kura he kono nga gu angbanga ya. Si namangi he fu kpotoro. Ani fura nga tipa pa ongoda na pa du zaza. Pa ongoda nga rest na pa du zaza nga ka exercise. Yeyo mi ka wa wo si ngbangba fu kpoto boro, ya ka sungu sungu pa dungu aregbo zanga ka wo ya. Mo ino regbo gi corona re, si ngbangba nga mo na wa wo. Bebe ka mo bura du dimo yo, mo na wa wo, mo na sungu tooni, mo mangi sasa. Ta du we, mo gbari ku ari ki wo, ki mangi wiri pa ki wo si kpotoro, ki mangi wiri sunge ki tumuru rago. Tipagine, bambiko kure kini ru ka si akpotanga ya, kure ki tona ka tata si kpotoro yo, ka mo ru ka du kindi ni kina ungaro. O mo sungu ni ro bangisa basa, si gbanga regbo. Kure na kpota. Gene kure ki kisi. Si kini ju pa ore nga, mo kini bi pa nga mo na wa ko ka, dungu aboro ki tona ka ndu berewe fuo amunganga, i ni gini ko du na munga yo. Mo ka mo na wa wo ni, ki sa tiro ni nganga wia, ki du nganga wia. Mo ye na kaza foro awere tipa pa du mo rogo basa si gbanga regbo, kaza kini ye. Mo ka ndu fuo dikitore kini keke adawa foro, nga gu ni ka undonga ro a za tua ya. Si ngbangba, ana wo kini mangi wiri asunge. Mbori akusi Adamu na Awa rogo gu ati re. Ya i namanga sunge amanga. Ya nga i nasungu sungu, mo ka ria he kini mbiri ahe ya. Ko na wo du tipa wiri yo areme nga ani. Nende pa nga ana manga sunge amanga, ana wa wo. Ho ana mbu ni kini randi be sunge, kini ye tie ka sungu ka ongoda. Ho du tie ani ka bi ngba ya ha ni. Ka du zaza na dia kaza go bangirise kusayo a tirani, gu kaza go bangirise i ayamba nga Alzheimer. Pa du zaza na dia agi apai re. Mbiko berã na manga sunge bari re te, mbiko kure rogo yo te. Kure adunga ni wiri yo ya. Berã ki tona ka mbu manga gaha sunge gu Mbori aidi. Akaza ki tona ka ye nga gu bangirise. Dungu agu bangirise. Dungu rani kono aberã nga pa tipa agi apai re ya. Ka bingo pa tipa pa kputa kputa nzeme na apara azire, ajibina, asoda, akpai na abakere tikpo. Ya si naida agi ahe re, ani rogodi he kusayo ri gaani ambisa. Tipagine du. Ya mo agi ahe re, ariahe du nga ni para akondo. Mi nika ya wẽ para akondo tooni. Nga gu he ka na banga aba kusayo kini basa ya, ka gba gaani ariahe. Si rengbe ka du adu, nga ma ani rihe bara sa ti gu regbo, bara sa rogo diwi sa, rogo diwi ue a. Tipa si ki undo ro. Anga nga gu pa ka ri agi ahe re na undu ya. Si re ka sa kaza sa fu boro. Bakere soda ti kpotosayo. Bakere tikpo, bakere kpai. Ajibina, agi ahe re, rimo ho ngbangba. Ono oni ini gini pai si amanga kpoto boro yo. Agbiro nga bacteria naida ka sungo rogo ngbatunga agi anzeme du re nga ajibina na akpai ono biere. Nga bakere nzeme, kputa kputa nzeme. Agbiro na ngbatunga ra naida ka raka rogo gi ere. Wa na dia ha ni ka ma kuti kpoto rani yo. Ana dia ye gbiro re ku rogo yo. Si wa ka ya wẽ, mi na fura ni bakere he, watadu mi na fura, mi ni na wa pa nga wo ka mi na ha boro na gianga ha ya. Ono, mi ni bi ti mi nga si ngbangba, gu rukutu wiri apai ani amanga berã na nani ya. Si ngbangba, ani ima berã na nani, mbiko Ziazia Kekeapai ya wa. Boro du nga faithful rogo umba pai yo, nga amini. Ni re ka du adu nga faithful rogo bakere pai yo. Gi wiri rukutu apai re, si na nyanyaki paha ti ni. Aregbo kina ho nika ye apasio nika du nga berewe ni wenehe fu aboro i rihe ya. Ani ka fura afura tipa gi apai re membe gi awere. Apasio. Ka mo du nga nga gu boro nafu pasio fu akura aboro ya. Gi bi na na somomo kura boro somomo. Pasio tie. Angba tirani, angba ti Azande. Tadu ngba ti Azande nga gi du re re. Pasio, ngba ti Azande. I nayamba rani nga ari pasio, akuru pasio. Tipagine du i Azande tini nga yo nga ari pasio? Mbiko gi aya re si ima ngba tirani. Ani ima ida ka ri pasio ni wenehe gbe dagba ngbatunga yo rogo Junub Sudan. Si da rogo gene yo nga ka si nga i ye na rihe bara bangirani. Ka pasio adunga rogo yo ya, ani ka ya rihe nga gene te re. I ye na rihe ku bara bangirani, zanga pasio rogo yo, ani aya rihe nga ni te. Ono mi ka ya fu roni we, pasio si nasa boro ni du hihi, ni du nga bita. Ani ima ino pasio na wene fuo na si ni wene nzinziri he ki susi. Ono pasio nasa rani ani du hihi. Be gine? Agu ahe nga gu, agu anya nga gu na ri apasio. Oni ima ino wa du ami. Ami nga angbarawa. Agi anya na ri apasio wa bahu wa mama. Ami wa angbarawa. U ni bi anya were, u du ka u imi ru. Kina gu bangisa pai re nasa rani ani du kina wo. Ka i ni du ri pasio, ani ka du wa kina angbarawa. Nga wa mo ni bi anya, mo du ka mo imi ru. Mo ni bi gu anya, mo du ka mo imi ru. Mo na ka ri pasio ru, mo na ka ri pasio ru. Ka mo bingo rani ani zoga anya areme te mbiko ani ima rita ra. Aboro mo na zoga gayo anya azoga mbiko i naida ra tipa pa dungu asunge. Agu ra namanga sunge na yo ati yo, agu ra ya tari ra. Gine du ami adunga sini berani sini ya. Mbiko ani ima rita ra. Agu anya i banga zu, mo na ndu ko ka bi anya, wene anya ni abangiro. Berani te. Ka zu dunga ho te mbiko ani ka mburi riro wari ka ani ka manga kina ati yo. Aboro ni ka bi ra gbua ni kina bangiri yo, gu mo na mangi rani. Ani na rungo furani. Nga ani arita gaani anya. Ani ka bingo gi pai re rogo Ziazia Kekeapai yo. Ani du wa ka ani hingba rani ti agu ahe na gberesa berã na mbisimo na kpotose. Berã boro ki paha ki susi ga boro nyemuhe. Nyemuhe nga papara tooni pa dagba agu apapara boro du tini. Berã boro nga bangua pahe ti boro. Bambiko gine? Si ima berã pa kpotoro tini, ima berã pa ka undo gamo aboro, ima berã pa ka manga sunge mo na, apai du ko ima berã na ro berã ro. Ka berã adunga ya, ni gupai nga boro ni kpi. Nyemuhe ti ga nga wiri umba pai gbua, ni ka dia gi apai re dunduko. Nga nyemu riahe ye ni kuti rani. Ani na ba pa berã kusayo. Mbiko ani naida ka rihe, ani naida ka rihe. Ono gi ahe ani narihe re, ni ki ka gberesa berã rani. Si du pa nga ani berã pa berã rani, awirina mi. Mbiko Mbori du na fuhe furani ni gamahe. Si nga gaani raka rogo berã rani yo. Ka ani mbu nga nyemu gaani ahe si gberesihe ya. Aiwa. Da ini ginihe, watadu gini rihe, du ni wenehe tipa boro. Mi nika karaga pa tipaha nga Mbori du ini ginihe du nga wene rigo tipa boro. Ani ka bihe rogo Bambata Pai, ani ka bihe rogo Pa Motumo 11:3 kuti 6, si naya we: Oni ni ri agu anya du na kparakakparaka sukutu ra, du na kpandu ra yo ni sarisari he a, na fugo riahe afugo. Ono agi ra re, ka oni ni ri nga ra ya, nga agu ra na fugo riahe watadu kparaka sukutu ra, nga kemeri. Bambiko u na fugo riahe, ono kparaka nga sukutu ru te. U du ni nyakurukpa furoni. Na gu nya du wa ndakuta a, bambiko u na fugo riahe, ono kina kpata be nya du tiru, sukutu tiru te. U du ni nyakurukpa furoni. Ka oni ri nga pasio agi anya re wa sa ya. Ka oni zadi nga kangba ra a ya. Ami du ni anyakurukpa furoni. Amina. Were, agi apai re ye ni si naye rogo Ziazia Kekeapai furani. Sangba Mbori. Nga wa, agu anya du na sukutu ra tini. Apai re we, agu anya du na sukutu ra, ami kini fugo rihe. Ami du Mbori aida pa nga ani ari ra. Ka si du nga u na sukutu tiru, ono u afugo nga rihe ngba ru yo te, ka ani ri nga ru ya. Rihe nga ni furani te. U na fugo rihe a, ka sukutu adu nga tiru ya, ka ani ri nga ru ya. Ka si du nga u na fugo riahe, sukutu tiru te, ka ani ri nga ru ya. Ka si nga sukutu tiru, u fugo nga rihe te, ka ri nga ru ya. I ima yamba rimo gu kura ra re, kemeri na gu ru du wa ndakuta, i ayamba ru nga rock hyrax, na ndakuta ti ni tiru. Ami nga agu anya ka ani ri nga ra ya. Ono mo ino pa nga ani na ri ra, ani mi kini ri ra areme. Ani ima nya sukutu du. Ani ka bi nga rogo gaha versi 7 kuti 19. Na mukuru, bambiko u akparaka sukutu ru, kpandu ru yo ki du ni sarisari he a, ono u afugo nga riahe te. U du ni nyakurukpa furoni. Mukuru, ya ndu ru ni sarisari he, ono u afugo nga riahe te. Nyakurukpa du nga. Agi ra re oni ka ani ri ra dagba atio du ime yo dunduko. Agu atio dunduko du rogo ime, du kiwe ti ngongo ra, ire tira, watadu rogo baime tikpo na rogo adi a, agi ra re oni ka ani ri ra. Ono agu ra adu nga na kiwe ti ngongo ra na ire ra a ya du baime tikpo yo watadu rogo adi a, na agu agbiro na wawo ti ime yo, na agu unga anya dunduko du baime yo, ami du ni anyakurukpa furoni. Agi ra oni ka ani ri ra, agi ra re adu ni nyakurukpa furoni dagba azire yo. Ka oni ni ri nga ra wa sa ya, ka oni ni ri nga ra wa sa ya. Ami du ni kere gbegberẽ ra, nga dingimo na nguku na angbatunga ra, na angbatunga azire akua dunduko, na surutio, na gbo, na azire ime, na bakiki na angbatunga ra, na gbuku, na ngoroni, na bazizi a, na gbiwi, na perekani, na kubu, na goyo na ngbatunga ra, na naranara, na gu ru du wa ndasi, na fura. Rogo versi 20 kuti 23. Agu agbiro dunduko du na apupo tira, na gbe tira ngba ndu ra biama, ami du ni anyakurukpa furoni. Ono oni arengba na ri agu agbiro du na apupo tira, na gbe tira ngba ndu ra biama, du na mere ndu ra na kpete ndu ra, ami agu na ni ri kpotosende. Agi ra re oni ka ani ri ra, ayere na angbatunga ra, na anzede na angbatunga ra, na tita kperende na angbatunga ra. Oni bi te, i ya areme na age. Ono gi pai re rogo gu original translation nga pa age te. Pa bakere gbo du gani ke re, abakere gbo gani ke para here. Anye nga age ya. Si du ani ari age tini. Na ndu ra tini ue aha, mere ndu ra tini ue nga gu ami na kpeta ndu ra, ami agu na ni te. Gu gu ya pepa ha re nga leap. Nga oni agu ani ki gitokori, ki gu ani ki gitokori. Bakere gbo agu. Tungo agbiro re ya re du pa nga ani ri ra. Ani nua kumbatayo kindi na ni. Ono gu kura agbiro dunduko du na apupo na andu ra biama, na gbe tira, ami du ni kere gbegberẽ he furoni. Na yugu pa nga ka ani ri nga agi ahe re ya. Agbiro. Na ka ani ka fura nga tipa pa ra. Bari nga agu anya du na sukutu tira na ni sarisari he. Ami kini fugo riahe, ami du ni wene riahe furani. Agu atiyo du na arira tini na kiwe ti ngongora, ami du ni arihe furani. Aye agu atiyo du na zezere ngi kpotora, arihe nga ami te. Na agu azire, na agu ra i na yambu rimo ra ni ka ringa ra ya, ka i goro i go furoni, na agbiro, na agu ra du na gbe tira na dungu andura. Ono gu ru du na mere nduru sini, ani ka bi nga ra. Mbori ya re wa ti yangada gi aversi re. Gere nga gu rugute du tipa anya, na tipa azire, na tipa agu anya na wawo ti ime yo, na tipa agbiro na gbe tira sande. Ka kparaka dagba anyakurukpa na agigiri ra. Dagba agu anya oni ka ani ri ra, na agu anya oni ka ani ringa ra wa sa ya. Amina. Ani nga sa Mbori na ya furani wa rugute tipa pa agu anya ka ani ri ra, azire, atiyo, agbiro, nga agu ra ka ani ri ra na agu ra ka ani ringa ra ya. Ya na yugu pa nga ga Mbori aboro yo du wa ka i mai berã tipa pa agu ahe ya ri dagba agu ahe du re du, raki raki ahe ri sende. Ka pe nga berewe nga agu anya du sukutu tira. Gini gu i na fu green light rogoho furani? Agu anya du na sukutu tira na sari sari sukutu ra. Sari sari pandu ra ya. Aiwa, agi anya re si du pa nga ani ka ri ra. Ono ka si ngia ami na sari sari sukutu ra, ami kini fugo riahe. Oni ka fugo riahe ka wa du nga na sari sari nduru ya. Ono ka ya, ka na ringa uru ya. Ka na ringa uru re ya. Dungu anya wa gu ndu, wa du na nga camel na donkey. Wa camel, usani. Na ango. Na agu ra du wa ami azege, abohu. Agi anya re, anya sukutu, nga agu ra ya i du pa nga ani ri ra te. Anya kpata be kina dagba ra. Ono, si du pa nga ani du nga very selective. Ani mo bihe areme. Agu anya na ri ra, ami ma ngia. Amukuru kina dagba ra, andakputo, aremvo, bawamo, mo biru nga bero kina be boro nzunzu. Eh? Ambara, akemere. Amatana ka ri azege zatu na abohu ka na inongo zatu aya. Agu anya na fugo riahe fugo. Ami gi du re re nga, ani ka bi nga ra nga gbodi, na kandoro, na meme, na bagara, na gbe. Agi anya re, ami na fugo riahe fugo na ndu ra, na sukutu sini ni sari sari. Na dagba azire yo. Agu azire nga wene ra nga agu ra ka ani ri ra. Nga gigiri azire. Ami gi du re re. Nga mbipo. Na mbipo aboro mu. Na nzengu. Na bakondo, na kondo, na nzengu aboro mu. Nzengu aturuki. Agi ra re nga wene azire ka ani ri ra ri. Na atinyo. Ya, agu atinyo du na iri ra tini na kiwe ra ti ngongora, akpakaru. Ono agu atinyo du adu nga wa agi ra re ya, atinyo rigo nga ani te. Aha. Agigiri agbiro, abakarigba, akperende, anzede, ayere, ami gu du ya yo ani ri ra, awene ahe du nga ami. Anye nga agu ra du na dungu andu ra ya. Anye nga agu ra adu nga apopora tini aya. Agu ra du wa gu du re re. Birika birika azire du re re. Ani ka imbanga rimo agu akura ra. Wa i ni pehe yo re. Ani ka tonaha na nguku, na kpiakpia, na gbo, na ngbadabare, zire akua, surutio, bakiki, zire ime, na sosoro fuge, dingimo. Agi azire re na abara ya ka boro ringa ra ya. Ami du ni kere gbegberẽhe furani. Ani ka bi agu akura ra ha ra nga agbuku, na bazizi, na pusi gbuku, na boro nga gbiwi, na perekani, na gu ru du wa ndasi, na nara nara, na furo, na ngoroni, na kubu. Agi azire re nga agu ra ka ani ringa ra ya. Ono mo ino wiri aZande nga areme, i ni ino aposio furani, ugu aposio aki ngbe. Ono adu i na ngbe, i na imo mbara, i ki ya furani we gbe du. I vura imo bawamo, i ki ya furani we posio gbodi du. Ani kini ngbe kina posio ti gaani wa du posio tie du. Ngba yo ka mo, gu mo ka ino posio gini nya du nzunzu te. Ele kina agu aboro mo bi na ma ini du ri aposio wenengai. Agi aposio ri yo du. Na ngbe ka ino posio gu nya re. Ani na ronosi raki raki anya a ronosi pranio. Mukuru, zumburu. Eh? I na mburu nga gine? Zukubure. I na mburu nga zukubure. Aboro ya unziri, pusi uru nziri na suru buru nziri, nga ziruru nziri sisi a kura anya. Ono gu nyari du nzunzu Mbori aya wẽ ka boro ringa ru ya. Agu ahe nga gu Mbori aka nga ka ani ringa ya, ani abihe nga wene he du. Mbori aka nga ka Adamu ringa gu rinzi ngua di du bebere tiyo nga ngua ino wene pai na gbegberẽ pai ya. Adamu abihe nga ngbangaha, Mbori ka na gere beyo te. Bangisa pai re du, ani aya wẽ Mbori na ka na gaani wene ariahe berani. Ani ima ndu ku kura gene yo nga ani ari anyakurupa, ani ari agu ahe nga gu anga ariahe ya. Ka ri ngonzi, ka ri kokoso, agbara. Gu kono na ri agara, ya mo Azande kono na ri agara. Mi ata bingo te. Ka si ima du wo. Gu ka si ngia ani ari angonzi, ani ari akokoso, ani mbaga gine, agbara. I ni ka sa gupai ka ani ringa agara sini ya, na akare. Ani ari akare wenengai. Adakada nyawa. Ani ya wẽ ya pusio ru ngba, sisi pusio kondo. Mo bihe te. Wo du aingapai ye, i na mbakada pa aingapai foro. Wo ka ya wẽ wene he du. Na i na ya wẽ pusio dakada ngba, sisi pusio kondo. Ono gi tie re nga gu Mbori aya ka boro ima nyingo ho ya. Ani abi nga wene pai du areme. Ya mo na ri nga mvua te. Dakaini. Wa gi du re dagba tio yo. Adunga rira sini ya. Ya mo na sungu sungu were kini bihe nga gu re kini di pusio ru ka maa ku ngbaro yo. Dungura mi ainongo rimo ra te. Mi ni kina rimo octopus na ngenze. Agu re du wa kina akare kuru re. Na ki we ti ngongora ya. Agu re zatu na imo aboro imo a, ni si ra kini ri aboro ari, ami kina dagbara. Kare ra kina dagbara. Ani bingo gi du re re, zezerenge kpoto tio. Adunga mangi ti ra, ami du na mangi ngbara zatu tini. Mo bi tio na mangi ngbara tini. Ani ari agi ahe re amanga ni. Zezerenge kpoto tio, zerenge ki sisi kpoto boro zatu. Ani aya wene rihe du. Agu re nga shrimp. Adunga iriru tini ya. Ai, angere. Agbaranga. Agu agbaranga du na irira tini na agu agbaranga adunga irira tini ya. Ami wa kina rukutu awo. Ani adungura gi ani du kina ku kpoto rani. Ono, rihe nga gi ani te. Mo mi ni ima pehe nga ni ya dakada. Pusio ru ngba sisi pusio kondo. Ono, mo bi kina bibiru. Ka biru ni sauru zanga ka pepa foro tipa pa ru. Nyemu rihe na ma gbata ka tiro zatu. Ani ka bingo tie tipa pa kuri. Rogo Ziazia Kekeapai yo. Akuri, ababiri, andekui. Ka si ngia gu arimo re du ani ayamba ra na ni. Akura kono ka ani ayamba ra na ni. Mi inongo ha ya. Ti rogo pa Yesaya 66:16 kuti 17, kini ya wẽ, bambiko Yekova asara ngbanga ni we fu aboro dũ na ni gako basape a. Agu yo Yekova ka imo yo ya du ni dungu yo. Agu yo na kpara tiyo ziazia, ki girisi tiyo, ka ndu ku atiyo, gu ni fuo kurani, ni ri pusio mukuru, na anyakurupa, na akuri. Pai yo adigo adigo wa sa, wo pai Yekova. Gupai mi agumba fu roni, kina ha mi agumba fu aboro dũ. Oni ngere angera. Amina. Ho Mbori na fura ni, fura ni nga wa. Agu aboro dunduko na ri amukuru na anyakurupa. Kuri ima yamba rimo ru ha re. Agu aboro na ri kuri, i bi yo ga Mbori ngbii te. Pai yo ka digo digo. Wo Ziazia Kekeapai ape. Pai agi aboro ka digo digo. Na i gu pa nga Mbori, o Mbori anya ka sa pa ni. Ko ima bi nga ngbangaha te. Agu aboro na ri agi ahe re, ani bi paha ki mbu he. Dungu rani rengbe ka ya wẽ, agi apai re ya ape fu awiri Israel. Ono Yesu ni ngba ko ki ya wẽ, agu apai wa gumbaha, ono gumba fu aboro ki gumba fu aboro dũ. Agu apai du rogo Ziazia Kekeapai ti fu aboro dũ. Ti fu awiri Israel, ti fu awiyo na giaha, maku fu agu aboro na giaha. Age, anguru, akedo, asuo, abiyo, angbaimo, mi ni wa ka si nga bangire mo ago ti kura rimo ra berewe a. Age na angbatunga ra dunduko. Ya mo ami rogo Ziazia Kekeapai yo. Ani ima bihe nga ami rogo Ziazia Kekeapai yo te. Ono ga gu translation nga gu du berani awere. Rimo age kina rogoyo. Ho mo ki ini ka ya fu boro kina ringa age ya, ini ka ya fu ro adu he kina rogo Ziazia Kekeapai yo. Ono mi naya mbingo roni nga oni gedi Ziazia Kekeapai nga original translation ki bi ka si ngia si nafura tipa pa age, watadu si afuranga tipa pa age te. Ti rogoyo nga si nafura tipa pa abakarigba. Angianga age ya, age rihe nga ni rogo Ziazia Kekeapai te. Ono gure nga mi nika gberesa gaoni nyemu ahe na agi apai re. Mi nika gberesa gaoni nyemu ahe na agi apai re. Mi ima sungu da age, mi ima gba nzinga tipa pa re ki ima sungu ki da bebere yuru tipa pa gura na gu bebere yuru. Mi ima kpera age ki ima dia duera. Mi ima ri kpakua age ki ima ri asakata. Agi ahe re mi ainongo nga Ziazia Kekeapai nafura fura tipa paha te. Age na angbari na dagbara. Ani ari agu ahe re areme ki da ti gu pa fere, ki da ti gu gene nga ani ayamba rimo angbatunga rani na arimo agi ahe re. Ani ayamba rimo angbatunga rani na rimo agi ahe re. Agi ti nga ka mo yambu rimo age pati gu boro nga agi ti, mo ndu ka mo ye na age funi. Mo yenga na age te. Kpio. Patani ka gbari agbari ani awere. Kpio tipa pa age. Ani ima kpi nyemu agi ahe re, kpi nyemu ki sisi apai dunduko. Angbari. Ono mo ino gu pa angbari amangaha areme furani. Gimi ngba ya du re oni bi re, ami abaha yambi ya re. Ami namanga kere apai furani zatu nga angbari. Mbori na bakere zinga. Ani ari agu ahe nga gu ka ani aringa, ani amanga berani bere na ga Mbori pai te. Mbori kini mbu agu ahe nga gu nagberesa raka rani. Si ome rani. Oni zi u beko tini. Ingapai na kpio kini ye furani. Nga si da rogo gu gene yo nga mi du ka mi aki gimi bambu na uru dunduko. Ka bi ka si ngia angbari na ndu kuari yo, ka ri ta gi mvuo ti bambu. Ka ri ta gu angua du rogoyo, du rogo pere. Zinga u du nga ga Mbori na ye furani. Ono ani abi ho nga zinga u du nga ga Mbori te. Akura angua kono ha awere nga gu naima kura furani Zande yo na adunga ho mbata ya. Si nandu awere nga sirisiri ka dia gu kura angua. Abaze na abanga na ndu adu ho na aba dunduko. Si na adunga berewe te. Mbiko gine, agu akura ahe kono nga gu nadia agi apai re kusayo. Agi gu wene ahe nga gu Mbori akusi e furani. Wene angua, wene riahe, wene rago. Tipa gine du, mbiko ani ima fu tirani ki zangba rani ka ri ahe du sakata. Na bakinde rari, watadu bakinde muru a. Ka mi mangi nga gene ngbare berewe te. Obi nga gu ani amangaha awere. Ani ima tirani mangiha. Arume na asangba. Ani aya wene ariahe du. Ani kini dungura agi ahe re ka pasara. Asara na pasara na murumbi dore, na pasara na gine mi inongo te. Awirinami, nga bibira gbua. Kpotoro na ziko, kpotoro na ziko ti, na wawo ti bibira, nya ka zi uru were ka mo ru horo yo ya. Sangba, mi ka ru horo ki bi sangba bi kini ka zi uru ka mo ru ngbare. Popo ti ru te. Anduru zatu, peta ndu ati ru te. U mbita mbita ko i du a kengoro ni, ani ari agi ahe re. Kini siri berani. Na gu mo ngba tirani na agi apai re. Ho mo ye ka pe pa ni rogo Ziazia Kekeapai nga agi ahe re mangaha te, aboro ni biro nga gbegberẽ boro du nga mo. Mo ni na ari araka, mo ni na vovo pa Mbori. Ono Ziazia Kekeapai du nafura re nga gbayaga furani. Ani agidanga sangba Mbori ka ino ginipai du si aida tipa raka rani te. Asangba na arume nga riahe te. Mbori du ini gini rihe du du ngba tipa boro. Angianga ani ini gaani rihe ya, ani dege turani fu Mbori tipa ki bi ginihe du ngba tipa boro. Ko ya re rogo Atambuahe 105:37 nga, ko akusi aYisaraere na feda na dahabu beyo a, rurungbura boro adunga dagba ngbatunga yo wa sa te. Mbori ya re wa, Mbori akusi aboro, wiri aboro Isaraere Ezipeta yo, na wene he beyo, afeda na dahabu. I adu na wene he beyo. Ono i ya ko re we rurungbura boro adunga dagba yo te. Boro kaza adunga dagba yo te. Mbori nangera fuyo. Mbori ki dia aboro yo gbata yo ka ndu na yo ku ngbakungbo yo, ono ka boro adunga na kaza dagba yo ya. Mo ino nga dagba wiri aboro Isaraere, agude adu kono ho, asosono aboro adu kono ho, aboro ngbarika yo, ono boro dagba yo sa nadu na kaza te. Rungbura boro adunga dagba yo te. Wo pe Mbori. Da kina ho aingapai atona ni, i atona ka kpakanahe ni. Ho si du, i atona ka kaza ni, na ki tona ka kpi. Ani areme na karaga tirani a ku Ezipeta yo, ka ri pasio, ka ri amoto ngburu, ho ani ndu ni ku Kanana yo, ka ri anyege na momo anya. Ani bingo rogo Bambatapai 11, 5 kuti 6. Awiri Isaraere na pe gi pai re nga wa, ani tingidi pa atio nga agu ra ani ana rira Ezipeta yo gbua, na akoforo, zuzuhe wa apaipai, na abaro, na amoto ngburu, na rukutu amoto ngburu fufu gbe. Ono awere ome ti mbisimo rani wa sa te. He ho berani fuo kina gi manu ani angera fuoho te re. Amina. Ringa adu na pe gi apai re, awiri Isaraere na kpakanahe. Ya, ami adu Ezipeta yo, ami ana ri atio. Ami ana ri atio, kini ri amoto ngburu, kini ri agu ahe ni fufu gbe. Tangara ha re furoni, asura ha re. Akoforo, gu du apaipai nga shamam. Na abaro. Abaro re i na imba nga gine, gu moto ngburu nga gu azungo ya, oni na ri kpehe. I na ri kpehe. Na moto ngburu si nga basala. Na rukutu ye si nga thum, garlic, mi gu re rimo ho berani, gu parani yo, tani rukutu moto ngburu. Garlic. Basal thum. Ya, ami aima kura Masiri yo, Ezipeta yo, ami ana ri agu ahe ni nga gu no fufu gbe. Ono wa biata wiri ni mi, ani ima ida ka ri agu ahe no fufu gbe. Ani aida ka ri agu ahe nga gu du ni wene te. Ani ima ida ka ri agu ahe kini mbu ri agu ahe nga gu na kaka, na hiahia, na fufu. Wo du raka rani, ani ima ini do gi ahe re. Wo du wene rihe ni, Mbori na fu rihe ari yo furani. Ani na bihe nga gbegberẽ he dunduko. Ani ima ini du kakanya he, fufu ahe. Ri apasio, ri apasio ye ti regbo no, ka fura tipa pa gi pai re mi bi ti. Agi aboro ya mi na ka ri apasio, ono mo ino re. Mbori afu fuyo ngbangbaturũ yo nga boro gu rihe nga gu du ngba tipa pa kpoto yo. Sidu i ana wakanga tini ya. Sidu i adunga tini ni arungbura ya. I ya re we, agu yo na kuo arugute riahe na mbirahe. I na kuo akura aruru gene raka yo a. I na kuo ho kuo. Ka si nga mo na kuo agu arugute nga ga riahe, mo du ka mo kuo agu akura ndiko a, nga ga raka rani. Aboro na ya we, pasio te, rihe te. Pasio ngani te, mi yo pa nga rihe ngani te. Mi ka ya ti mi furoni we, pasio te, kaza te. Pasio te, kaza te. Ri pasio, si angbanga ti Mbori te. Mbori pa nga ri pasio te, wiri ni mi ka pe rengo furoni areme. Mbori ki di awiri Isaraere Ezipeta yo, ku ngbakungbo yo, ka fu manu fuyo ngbangbaturũ yo. Nga rihe nga ga amaraika, rihe nga ga angelo. Ya mo ka mo rihe nga ga angelo, mo ka ida ka ri kurahe ari berewe? Sidu, i ki tona, i kpi nyemu pasio ni kerehe gbe, kere nyemu pasio. Agu ahe i ana ri Ezipeta yo gbua. Ono, manu aha, i ana ri ari agbua, nga i ana fu marã fu tipa pa te, Mbori ana fu fuyo gbua. Nga, agu apai i anape na mi sa kina ngbadure mi, mi ino pa nga boro pa ngbadu Mbori anaima tini kina boro rengo du. I naya we, ami ana ri gi ahe re Ezipeta yo gbua. Ono Mbori namanga apai fuyo gbua. Imarago ko afu fuyo gbua yuru. Nzereme ko namanga fuyo bebere uru ka uru azonga yo gbua. Ime ko nafu fuyo. Riahe ko nafu fuyo. Ko nabanda yo be awo. Kini banda yo be ya gayo rakata zatu. Gayo arakata si agberanga te. Gayo arakata asanga tiro ni kuru he te. Mbiko Mbori anabanda yo abanda na ni. Ka boro adunga ni rungbura ni ya. I ya bari dunduko, i aberãnga pai tipa paha te. Kina akpakanahe. Wo du na raka areme. Mo navura ki pe pa Mbori fu boro. Boro naka kpakana, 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 kpakanahe kindi ka ndu na ni ku mbatayo. Gu pai nga gu ni ye ri ni yo. Sidu, Mbori afu pasio fuyo mbiko i ana kpakanahe tipa paha. Ko afu pasio fuyo tipa diwi sa gbua. Mbori afunga pasio fuyo tipa i ri tipa aregbo dunduko te, tipa diwi sa gbua. Oni bi, gi pasio i afu fuyo tipa diwi sa gbua re, i ki tona ka rihe. Na ko ki ngba tiyo na ni. Ono si atona ka ye na akaza fuyo, akaza nga cancer na agbure. Wa kaza adunga ho ya, i ki tona ka kaza. Dagba agu awiri aboro Israel, agu yo nadu nga aboro Ezipito. Agu yo naidi pa Mbori. Iyo du natona ka kpakana gi ahe re. Mbori afu pasio ni fuyo nga awiri azire i nari ra. Iyo du natona ka kpi dagba awiri aboro Israel. Yo, pasio adu ni kina ngba yo yo kindi, gu zinga nga ga Mbori azoro kuriyo. Ndu ko navura ka manga gu wene pai fuyo na uru na sa raka yo na ndu kindi kumbatayo. I naida ka guruso raka yo. Iyo natona ka kpi ko. Awiri aboro Ezipito dagba awiri aboro Israel natona ka kpi ko mbata no. Akaza areme a, wa diabetes, wa hypertension na cholesterol. Zavura asogote dagba agude pati riahe, nga gu riahe nga pasio. Si nga kura akaza bere ani abihe areme, naye mbiko ri apasio. Hypertension. Dungu aboro ngbii ka ti ka ngua ti ni mi. Tipa gi apai ani afura tipa paha re ni dunguhe, rogo dungu agene ya. Ono si na contribute ni bakere he gbe ku rogo gu akaza nga gu namanga rani areme. Diabetes na kaza kure nga hypertension na cholesterol, nga gu nakiso kure boro, ka si nafunga rogo kpoto na ba dunduko ya. Agi apai re du. Si du pa nga ani berã tipa paha. Anya na waka waka, mbiko gu ingapai nga ga aboro, si nakio na kumbatayo. Areme, anya na waka waka. Na gaani nyamu he na kida rani ni ipo ku rogo gaani amuro a, mbiko ani ari agi anya re. Agu yo nanaakpakana he dagba ga Mbori aboro re, iyo natona agi apai re, ki tona ka gberesi ri yo akurayo yo. Aboro ki tona ka ri apasio, akaza ki tona ka ye, aboro ki tona ka kpi ko, nga gu namanga nga ya, awo ki tona ka de aboro. Aboro ki tona ka runo. Si ki sa Mbori nga Mbori ki ya mi agi aboro re, i adanga berewe rogo gu rago ko aidi pa nga i ndu ku rogo he te, mbiko ka i vura ndu ko yo, boro ho nika banda gako arugute te. Sidu, agu aboro ko ki mbu yo kina nga tari rago yo, i ki kpi kina ba yo. Kina agu yo nadu ni bete yo, agu yo nana gia sangba Mbori, wa mbu yo isese. Mbori ki fu riahe fuyo nga ga amaraika. Ono i ki idi kina gu ariahe nga gu mbati yo. I ki sogo ka bihe ya, ami ima mbu be bi gere na uru dunduko manu. Ami ima mbu ka bi manu ni banyira. Nga uru du, uru du, uru du, kina manu, kina manu na uru dunduko. Ka si du nga gu riahe nga gu nafu ome furani, nga gu nafu raka rani na ndu kindi kumbatayo, ani ri na uru dunduko. Ka ani sanga ka ariaha ku rogo gu nga gu nika imo rani ya. Mbori aidanga ha nga awiri aboro nari pasio te, da kina ho gu regbo nadu nga ga regbo ime akangbi. Mbori afu rani ri ni fu Noa na wiriko nga i ri pasio. Mbiko wa i akuru ni kurungba yo, i abi pa nga ime aima imo agu atama ahe nga gu nadu, agu akurukuru ahe nga gu nadu, agu akpe angua nga gu nadu. Sa adunga ho berewe te. Sende aima ria tiru, aria ku sende yo. Ka he adunga ka i ria ya, Mbori ki fu rani ri fuyo nga i ri agu anya nga agu ra, agu gigiri ra nga agu ra Noa adu na ami kurungba yo. Ono tie, tona ti gu regbo re, aboro ki tona ka ri pasio da ku areme. Anga Mbori naidi he wo nga aboro na ri pasio ti aregbo dunduko te. Gu regbo re gbua du Mbori aidi pa nga aNoa ri pasio, si ki nyesi. Pasio na guruso raka rani. Mbori aidanga i imi gako rakiraki anya tipa ani ri pasio ra te. Ka gbarasa gako anya tipa ka rago na ngba tirani, ani asira berani ni ti pasio ra te. Mbori akanga na wene he be gako aboro a te. Ono ko naida ka banda rani be kere akaza. Areme anya na kaza kaza, wa kina aboro a, na dungu ra na kpi mbata fu i yere goro ra yo. Agu ra ata kpinga ya, i naye na ami ku salakana yo, kini imi ra ka baga kangba ra. Ka i mbu agi anya re, ka i mbu rani sa ra, ami na ima kpi rogo umba regbo yo. Ono i naima ra na kina gu akaza re, ka mo ino nga kaza tiru ya, i kini fu pasio ru foro, mo ri ru. Ani awaka tini areme. Ho ani nari gi apasio ni re, ani aye na ga ami akaza kuti kpoto rani yo adunga kaza rogo yo ya. Aki tona ka waka a. Iraira pai dunga ka nya protein, si naye kina be pasio sa. Ono anya ni tira, ami nari kina kpiangua kindi du ni yuo. Ami nabi ga ami protein kina rogo yo nga direct, nga fresh. Ono ani ki ka ri gi anya ni, ka ri pasio ra, ani ki bi pa nga ani nari protein nga secondary protein. Kuru protein du. Dungu aboro nawaka be ri pasio, ono ka i ainongo ho ndu ga kaza ya. Gine du ka ani ari nga agi akpiangua re tini si ki du nga fresh tini ya. Mi nika nya we, ri pasio si naye na gbegberẽ nyemu he, gbegberẽ nyemu ahe. Si naye, u ki bi nga regbo agude oni ari pasio ni, oni du pasio ni sa ni yo. Agude na mbifa ni ha mbifa. Nga u naida gu pasio du wa bi ni bangiru sa ni yo, wa danga boro je te, u naida ka ja ha. Soko te kini gbari kuari. Gbegberẽ rigo nga du dagba agude kini tona nga gu ka adunga ya. Ho mo ye ni na abapu iri ra, agi apai re amanga te, ono gbe, si namanga, si nari pasio. Kini sa rani ani du wa kina anya mvuo, ani du hihi, ani du ki ya du hihi. Ho ani ayera goro agi anya ni re, kini bi kure ra kindi bangirani yo. Ani ka bi pa nga pa kure ima du nga tata. Mbiko ani ayera goro anya yo, ani ima ini du ka bi akure ra na gbada re na regbo dunduko. Pa kure kini du nga tata. Agi apai re, ka manga tipa pa regbo ni gbanga ha, ni sa rani nga ho he kpi ni, ho nya kpi ni, tata pai du. Da sa ra boro aha ka si nya boro kpi, kina tata pai du. Ka si ngia ani imi boro, ani gba kusi kure boro, kina tata pai du. Kusa kure uri ni mi nga tata pai te. Kusa kure nga tata pai te. Ka si ngia ani mbu ri pasio tipa bete regbo, kpoto rani rengbe arengba ka hu be gi abiriko nga gu ani adia kuti kpoto rani be ri apasio re. Dungu aboro kono aidanga ka gia agi apai mi agumbaha re ya, mbiko i naida ka nyono ga imeme kindi. I naida ka gia fu ga wene ahe kindi. I naida ka gia fu gu wene fu nya nga gu imi yo. Agi ahe re natona rani, ani nandu kumbata kindi na ri pasio. Agu aboro nambakada tiyo tipa nyenye unga, i adu wa ka i rugusi ri pasio. Nduhe nga ri apasio si adunga ngbangbaturũ yo te. Tipa ka ri nya, mo du wa ka mo imi ru mbata, mo ru ka ri ru. Ono kpio si adunga yo te. Nayugu pa nga ani du wa ka ani mbu ri pasio a, wari ka si nya ani nambakada tirani tipa pa nyenye unga. Gi du re nga zahe tipa iraira pai nga gu namanga areme berani. Anya ima nyasa berani. Ani ima ri angbatunga gaani anya dunduko na angbatunga dunduko. Ami ki ima nyasa. Ka mo bi nga agu anya nga gu nadu mbata nga mo nasungo kporo wari bi pa nga nya nasarasara ngbakungbo yo watadu mvuo yo ki ka kura vuru kporo ka ndu te. Si naadunga berewe te. Anya ima nyasa. Ono gu ri abetera nga gu ra du ho re, ka si ngia aboro gi gi pai re, gi zahe re, i ki banda ra. Ani ka bi gu taarimo du nga ga Mbori, ho ani abi gako kusikusi ahe ni. Oni bingo rogo gu rago adunga anya rogo yo ya, taarimo nga ga Mbori rogo yo te. Ahe ima nyasa, azire yo te, anya yo te, agbiro te. Mbiko gini? Rago ima uga. Ono Mbori fu maku furani na agi ahe re berani. Si du nga ani banda ha, wa gu Mbori afu Adamu ko nabanda ati. Ani abanda gaani ati nga gu nga ga ringara Azande. Sidu, agu rani naimo agu anya wa azagia, kini ka baga pasio ra ka nya fu aboro, pasio gbodi du. Ani mbu agi apai re a. Ani mbu agi apai re. Satana idi he ka kiso ri aboro yo, wa ko kisi ri Adamu yo na Awa. Satana naida ka kiso gu nyemu he nga ga aboro kumbatayo kindi, ga aboro appetite tipa ka iro ho ka inga kuti Mbori. Ka ani kpi nga nyemu Mbori, ho ani akpi kina nyemu vurani yo susiko te. Ka si ngia ani naida ka kpi nyemu Mbori, si naida pa nga ani mbu pa vurani yo mbata no. O Yesu apehe nga, ka si ngia oni kpi nyemu re, oni mangi gimi arugute. Ka boro mangingo sunge fu agbia ue te. Vuse yo na Mbori sa, ka si mangingo sunge te. Ho ani apeka fuo agu arugute du rogo ga Mbori kusikusi ahe ni nga nature, si natiso ga kusikusi ahe ome wa ngua, agbiro, anya na si nazambuasi berã. Si nafu ome fu gi apai. Na ho ani apekanga fuo agu arugute du rogo ga Mbori kusikusi ahe ni yo ya, nga rogo gako nature ya, si nakpurasi ga kusikusi ahe ome wa ka ya mo nade ngua wa gu nakuru tipa gbanga aregbo. Si narungosi aberã wa anzengo ari kpe gu ngua nga gu du ho, kpe morombi du watadu kpe gu ngua nga gu ka undo rani aundo. Si naugusa gia apai, gaani gia rogo apai yo, gaani gia apai ku gume. Ho ani amanga berã rani na nature nga gu du ani rogoyo ya. Ho ani arunga ni kuti gu arugute nga gaha ya. Agi apai re si naye na kpio. Ellen G. White ya wa, mi ka gidanga rogo pa English, mi ka asadanga asada ka gidanga ha. Si ya we, I saw that God was purifying unto himself a peculiar people. He will have a clean and a holy people, a people in whom he can delight. I saw that God would not acknowledge an untidy, unclean person as a Christian. His frown was upon such. Our souls, bodies, and spirits are to be presented blameless by Jesus to his Father. And unless we are clean in the person and pure, we cannot be presented blameless to God. And I saw that the houses of the saints should be kept tidy and neat, free from dirt and filth and all uncleanness. This is what Ellen G. White has said. Gu rengo gu pai re napehe, i ri wa, i ubi pa nga Mbori nambakada aboro kini girisi aboro tipa pa ko. Aboro nga, especially aboro tipa pa ko. Ko naida aboro du gigiri ki du ziazia. Nga agu aboro nika ngba tiko. People in whom he can delight, nika ngba tiko. Ya Mbori ya re we, Mbori aidanga gu pai nga aboro du zanga ka nizam, ka du na nizam fu yo yo te. Nga i nabafahe sambala te. Ki du zanga ka du gigiri. Mbori aidanga agu aKristano adunga gigiri ya te, aKristano nga yo te. Gako zinga naye kurii agu aboro re. Tipa gine? Tipa akpoto yo, ambisimo yo, atoro yo, ki du wa ka Yesu Kristo ye na ni zanga iraira pai tini fu bako. Ka si adunga wo ya, ka gigiro re adunga ti boro ya, boro ki du ngia ngiri ya. Ka ye nga na ni zanga iraira pai tini fu Mbori te. Na ko ki biaha nga agu akporo nga ga asantu dunduko. Asantu nga agu yo naraka raka, ya nga kina kpikpi yo sa ya. Akporo dunduko nga ga asantu, si du wa ka si du na nizam rogoyo, si ki du gigiri, ka si adunga na abiriko, na kere abiriko rogoyo ya. Wo du pe rihe. Ani mangi wai ka bata? Gu gene si aida ani mangihe ka bata nga gini? Rogo Gate yo 23:25. Oni kini mangi pa Yekova gaoni Mbori, mi kini fu maku kurii gaoni riahe, na kurii gaoni ime, mi kini di kaza kusayo dagba roni. Rogo Pa Rugute 6:24. Yekova ki rugu rani ani ni mangi agi aruga pai dunduko re, ka gunde ti Yekova gaani Mbori tipa gaani wene pai na uru. Ya ko nika banda rani ni unga rani wa duhe ni gi uru re. Ni ki bihe rogo Yesaya 55:2. Tipa gine oni abaga gaoni marã tini tipa agu ahe adunga ni rihe ya? Kini bagi ome roni sogu he ambisanga roni ya. Oni dege turoni kono du mi ni wenengai. Ki ri gu he ngbangba, mbisimo roni ki du na ngbarago tihe be nzeme. Amina. Ri nga gu sangba Mbori du rogo Ziazia Kekeapai si nafura tipa pa furani. Ani ri gu he nga gu ngbangba. Ani du ka ani mangi pa Yekova ki ka rugute. Mbori ki banda rani be akaza. Gu sangba ka fura here. Ani ba agu ahe dunduko kusayo nga gu nagbarasa pa du ani ngawia. Mbakada tirani tipa pa nyenye unga du wa ka si tona awere. Yekova nika fu imarago tipa pa du ngawia fu agu yo gu nagbataha, agu aboro naida agi apai re. Ani nga ga Yesu yekaru, ani nga ga Mbori yekaru, ani nga agu ayekaru nga ga Yekova. Rogo 1 Korindo 3:16 kuti 17. Oni ainonga gu pai nga oni nga ga Mbori yekaru na gako toro naraka rogo roni yo te? Sidu tie, gu boro ka gburuwa ga Mbori yekaru, Mbori nika gburuwa ni agburuwa ti gani a. Bambiko ga Mbori yekaru nga ziazia he, na oni dunduko sa nga gu ga Mbori bambu re. Amina. Wo du ya pe ani nga ga Mbori yekaru. Agu ahe ani arihe si pa si nabanda gu yekaru re, si naida si nyakasi gu yekaru re. Agu ahe dunduko nga gu asangaha si du ni nyanyakihe ya, ani mbuhe kusayo, bambiko ani tipa pa tirani te, i ma ngbi rani na gino. Ya mo ani na rani ri berani ka manga apai du. Rogo 1 Korindo 10:11. Sidu tie, agu apai dunduko oni ka manga, si ngia riri ahe watadu mbira he, oni mangihe dunduko tipa iriso kina Mbori. Amina. Ka si ngia na ri ahe, ka si ngia na mbira he, ani mangi agi apai re dunduko sa kina iriso Mbori. Rogo 1 Korindo 6:12 na buru, kini ya wẽ, gu kura aboro dagba roni naya wẽ, berengbe na ka manga kina gu pai mi akpinyemuhe. Ii, rengo ti gu du. Ono ya mi tie foro wẽ, anga apai dunduko ngba mangaha tipa rani te. Sidu tie, mi aidanga tigimi ka du ni kanga fu apai ngbarikoho dunduko te. Mbori ima ngbe roni ni bakere mosoro. Wa duhe tie were, oni mangi kina agu apai na kpoto roni rengbe ka fu iriso fu Mbori. Amina. Mbori ima ngbe rani na marã na kure Yesu. Kina pa nga ani mangi kina agu apai nga gu nafu iriso fu Mbori, ti kpoto rani na mbisimo rani. Rogo 1 Tesalonike 5, si naya wẽ, gu Mbori nafu zereda furani, kusa roni ni ziazia aboro dunduko, kini banda roni tipa oni du adu teketeke ti toro roni na mbisimo roni gbia kuti kpoto roni, ka ingahe adunga tironi ti rago ye gaani Gbia nga Yesu Kristo ya. Amina.